انعام دیتا، او امان اللہ ہے۔ جی ناظرین، ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ملک رمضان ہے۔ ملک صاحب انٹرویو کر دو۔ ملک صاحب ہیں۔ ملک صاحب، ملک صاحب، کیا اس پروگرام دے آخری تقریب تے آخری مقام تے پہنچ چکے ہیں، یا ٹورنامنٹ اینڈ تھی چکے، اور تساں ہن اپنے کیا ڈسیسو، اگلی دفعہ کیا کریندے پے ہو ولا؟ خیالات؟ الحمدللہ، علاقے پرسکون محبت دے نال پیش کیتے، جیں حوصلہ افزائی کیتی ہے ساڈی۔ تساں سنگتیں دی مہربانی۔ اسپیکر نال کرے۔ پوری سنگت دی مہربانی۔ وسیم خان دی خاص خاص جو ٹائم کڈھے دی اتوں۔ زندہ باد۔ ہسپتال کو چھوڑ کر آسمان ڈاکٹر صاحب۔ تو چھوڑ دے ملک۔ اللہ پاک خیر کرے۔ باقی تساں بھراواں دی مہربانی ہے۔ تساں ٹائم دیتے ہوئے کافی آئندہ تو اچھا انشاءاللہ پروگرام ہے۔ انشاءاللہ وزیر گراؤنڈ بھی سب ضروری ہے، ہر سال ایک ٹورنامنٹ تھیندا رہندے۔ اتھاں کوئی باہروں دا تعاون نہیں ہوندا، اساں ذاتی طور کرنے۔ الیکشن تے بھی ذاتی طور کرنے، کہیں سیاسی طور کریے نہیں کیتی۔ ویسے ڈیمانڈ کیا ضرورت ہے یا کوئی چیز؟ چلو ماشاءاللہ، شکریہ۔ گراؤنڈ کا ڈیمانڈ کریندے، اسی پنجاب دے لوگ گراؤنڈ سب دیتا مجھے۔ خاص طور کل بھی ہے۔ مہربانی ہوسی۔ تے سی ایم صاحب کو خصوصاً اساں پیغام دیندے ہیں جو ساری تحصیل وچ روڈ بن، صرف ساڈی بستی دا روڈ بچا پے۔ کوئی زیادتی ہے تے اساں ان دی معذرت چاہندے ہیں۔ زندہ باد، زندہ باد۔ ووٹ اساں نہیں دیتے، انہاں بھی بھوکا نہیں مرے گئے۔ ووٹ اساں نہیں دیتے، ایں خاطر اساں گئے بھی کہیں نہیں۔ ہاں، بالکل۔ باقی اتھوں جیت گئے، ان دے حلقے دے ضرور ہی۔ اگر ان دی مہربانی، سی ایم دی حیثیت کو دیکھ کے، ان دا حق بندے وسیب کو نہیں کرنا چاہیے، کوئی گھر نہیں چھوڑنا چاہیے۔ میرا نہیں، لالو ہے، وہ سنے سے لمبے وہ بیا نہیں ہے۔ مکلے دا شہر ہے، یہ تریے جتیمے دے شہر ہیں، پتہ نہیں کیا ہے، انہیں زیادگی کیا کیتی، کیا کی۔ یہ بیٹ دا رستہ ہے، یہ پل ارہیں والے دے وچ۔ ٹوبی وچ ہے۔ ٹوبے سارا، یعنی کہ اپنے علاقے دے۔ سی ایم صاحب بالکل توجہ نہیں کی۔ ہن انشاءاللہ کریسی۔ اللہ پاک، اللہ پاک توفیق دے۔ ساڈے دلی محبتاں انہاں دے نال۔ یہ 5 سال یہ بھی پورے کرے۔ اگلے 5 سال بھی اساں دے نال ہوں۔ انشاءاللہ۔ اگلے 5 سال۔ سی ایم پنجاب زندہ باد۔ زندہ باد۔ سی ایم پنجاب زندہ باد۔ ہن سینئر پلیئر ہیں ساڈے۔